Bunã seara! Ghini vã aflãm! Mini hiu Manuela Peanci, di la Parea Boatsea Armãneascã shi deadun cu Sutsata Culturalã Armãneascã di Bucureshti shi cu aeshti ficiori multu mushats, fidãnj armãnj, andreapsim tora seara, cu aestã furnjii di mari simasii, tu fumealja Marencu, unã programã tsi pistipsescu cã va vã hãrseascã geanlu. Easti borgea noastrã s-nã tsãnem limba shi s-nã tsãnem adetsli. Shi prit aeshti cilimeanj, lipseashti s-lji anvitsãm s-ghivãseascã, s-angrãpseascã shi s-tsãnã limba di dadã. Cã nu easti mari lucru, mari pidimo nu lipseashti s-fãtsem. Mash s-lji azburãm cu pãni, s-lji azburãm tu casã. Ashi cum anveatsã englezã, ghirmanã shi tuti alti limbi, va s-anveatsã shi armãneashti. Vã pãlãcãrsescu s-avets niheamã arãvdari cu noi shi s-nã mutrits, cã tut tsi adrãm tora seara, u adrãm cu mari mirachi shi vreari trã armãnami. Ui, ai bre, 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 iu tsã lãsã armãdua corbã. Mi loai cu zborlu shi mi-agãrshii cãtse vinjim aua. Oi, bo, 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 am avdzãtã prit vãsilii cã s-dipusi mshatlu soari tu fumealja Marencu. Shi vinjim s-nã ciudusim, s-videm tsi tari mari lucru. Lucru di la Dumnidzã s-fatsi aua. Agiumsim iu lipseashti. Aua s-fatsi haraua mari? Tinjisite Marencu, iu eshti, bre? Bre armãne, scoati ficiorlu nafoarã. S-bãneadzã Stere Marencu! Mari Stere! Mashallah! Ia, nica la soari, pãrmutreashti, ma la nus nu. S-bãneadzã, s-aibã tihi, s-hibã sãnãtos. nostru cari eshti tu tseruri, s-ayiseascã numa ta, s-yinã amirãria ta, s-facã vrearea ta, cum tu tser ashi shi pisti loc. Pãnea noastrã atsea di tuti dzãlili dã-nã nauã adzã shi nã iartã a nauã lafusurli a noastri, ashi cum shi noi irtãm a lafusitslor a noshtri. Shi nu nã du pi noi tu pirazmo, ma scapã-nã di atsel arãu, cã a ta easti amirãria, putearea shi mãrirea, a Tatlui shi a Hiljlui shi a Sãmtului Duh, tora shi di-aoa shi di-a etilor. Amin. Tora va s-dzãc niheamã adetsli armãneshti, di cãndu s-amintã njiclu pãnã la pãtigiuni. Prota dzuã, ghini nã vini omlu atsel nãu. Lihoana ashtipta, eara culisi cãndu dauã, trei muljeri, ta s-lji oarã a njiclui ghini, cã ghini vini tu lumea aestã. Mãmia, dzãc cum ashã, la tecnu tunã cu pani, iu s-bãga apã caldã cu niheamã shirligan, un tulernu, un pãrã di asimi shi sari. Shi niheamã iasmo. Dupã tsi lu scutea di apã, lu pudra cu sari, ta s-nu s-upãreascã njiclu. Shi ashi lu nfãsha, shi di atumtsea pãnã la pãtigiuni njiclu purta numili di Chifticlu. Pãnã nu eara pãtidzat, njiclu n-avea canã numã. Eara chiftic. Un chiftic. Haidi, tora? Tut tu idyea searã s-adra turta ali Stãmãrii. Dzãtsea cã Stãmãria eara ningã licoanã pãnã nu s-frãndzea turta. S-aibã tihi shi ananti muljeri. Shi s-frãndzea turta pi caplu la un ficior di ilichia nauã-dzatsi anj. Turta s-frãndzea tu patru cumãts. Unã cumatã s-bãga pi pulitsã nãltu, ta s-creascã ficiorlu nãltu. Shi ananti s-ampãrtsea lipsea s-mãcã shi lipsea s-mãcã. Protecție. S-aibã banã lumea. Dã-lã, Doamne Dumnidzale, luminã, peste cilimeanj s-avuts, s-ãntuneascã, Doamne, a tuts, s-creascã mãri shi plinj di hãri, amãlea-i tu doaga s-cadã, tu licoari s-nu cadã. Dã-lã pãnea atsea ma bunã, uidisitã a lor cãrnã, spuni-lã calea aleaptã, nai ma lungã, nai ma ndreaptã. S-aibã banã tinjisitã, s-aibã tainã frumositã. Ninti s-fugã muljerli di la licoanã, alãsa un semnu di pi strani, ca s-nu s-afundã njiclu. Shi lãsa shi un pãrã, ta s-aibã pãradz. Alea nveastã, tsãni aua fuslu atsel, ta s-aveaglji njiclu, cãndu esh tini dit udã, s-nu armãnã mãratlu singur, s-nu lja duhurli atseali arali. Njiclu nu s-alãsa pisti noapti singur tu udã. Lipsea s-alasã un obiect, un meturã, un ciubanã, tsiva, ta s-lu aveaglji. Shi stranili nu s-tindea seara nafoarã. Treia dzuã, cari nu shtii tsi s-adarã treia dzuã? Cu njiclu, yinea vitsinili cu nuna, cu tigãnj, cu ariz, ariz dultsi, ta s-creascã njiclu mari shi mushat, shi s-adra trei turti shi s-ashtipta mirli. Shtits tsi suntu mirli? Ursitoarli! Lipsea s-yinã ursitoarli, ta s-lji oarã di banã, s-aibã bana, s-videm cum va s-hibã bana lor. Va s-hibã bunã, va s-hibã arauã. Va s-videm tora seara tsi va dzãcã mirli. Ui, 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 tsi mushat ficior avem tu aoatsi, s-bãneadzã, s-creascã mari. Ia yinã tini la nuna mushatã, ia s-videm tsi ari nuna aoa. Tsi njic mushat avem aoatsi. Nu lipseashti s-prãnsoarli a mea. S-bãneadzã, ia, mutrea di la nuna aoa, pãradz, tutã lumea va s-bãgãm pãradz shi dapoaia va s-misurãm pãradzlji. Cã tsi lipseashti s-lji misurãm? S-videm tsi va s-aibã dapoaia. Ma s-hibã tec, cu numirlu tec, va s-aibã ficior. Ma si-i cift, va s-hibã featã. Ia s-videm, ia s-misurãm pãradzlji, s-videm tsi va s-hibã dapoaia. Tsi va s-aibã Marencu dapoaia? Unã featã i pi un ficior. Ia s-mutrim, ia! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Featã va s-avets. Nu va featã, nu va featã, mash ficiori, ashitsi. Cum ashi? Agiumsim tu giumitati di noapti shi tora ia nu shtii cã pi narea la ficior ishi un semnu arosh, tsi va dzãcã? Mirli suntu aproapea. Ia s-shidem niheamã, s-videm tsi nã va dzãcã mirili. Mushat shi mintimen, s-aibã purtatic bun, s-tinjiseascã pãrintsãlj shi pãpãnjlji. S-creascã analtu, livendu, s-aibã tihi di unã nicuchirã multu bunã shi mushatã. Tsi ari tora la cap s-aibã shi pistinj, s-hãrseascã la nipots. S-hibã sãnãtos, s-aibã bratsã shi mãni, ca s-lucreadzã shi s-amintã pãradz multsã, s-aibã banã lungã, fumealji mari, ca s-lji easã numa pisti chiro. S-hibã mintimen, om cu gramã, cu tinjii di armãnami. Dornji, scumpul ali mami, dornji, alba mea fidani, pãnã mãni dimineatsã, fã-nj tu nitsã nani, nani, fã-nj tu nitsã nani, nani, cã-i noapti shi arcoari, ciuciurushchili tsã-ngreacã, oclju lai, oclju di soari. Nitsi cap avea ti mama, nitsi durnjitã. Ca shi fidani, pãnã somnu s-nji ti curã, s-facã njiclu nani, nani. Ncljidi oclji, cljadã-nj viri, scumpa nani, viri, da. Dornji somnu hãrisit, nji creshti gioni mari. Cãndu s-creshti gioni mari, chiparish cu steaua n cheari, s-plãngã featili di vreari, tra almani shi mari. Va s-nji creshti calesh ca tata, analt la trupu, mushat la fatsã, ca icoana zugrãfsitã, ca lutseafirlu di dimneatsã. Dornji, albul ali mami, dornji, njica mea fidani, ca trandafilã mushatã, fã-nj tu nitsã nani, nani, fã-nj tu nitsã nani, nani, cã-i noapti shi arcoari, shi tsã ngreacã ta di pati, mirginos oclju di soari. Maia Catsa vrea s-shi spunã pirmithi di dimultu, ca di ploaia di pri lunã, eu pi maia mea u ascultu. Eara nãoarã un ficior ca tini njic, tu un loc shi tu nã hoarã shi un Fudzi, fudzi luplu tu pãduri cu mãrachi di ficior. Ia ta s-nu ashi, avdzã duri, s-ti lja draclu cu un cicior, vrei s-nji aspari cu un vel nipotlu. Dzãsi paplu mãri, cãntã cu paplu, paplu ardi agãlisi. Aidi maie, aidi pap, eu nu-am fricã nitsi di nu, pi mini di cartushi di-nvats mani pro, mash atumtsea lu chim harabas, plinã cum gãsti. Paplu arãdi cãsishmarlu shi dzãsi: Lom scuzã tari, lu avdzãm prota oarã. Di prota vã hãristusescu di tuti poeziili aesti shi cãntitsi shi adetsli aesti armãneshti. Shi va vã dzãc unã poezii armãneascã, angrãpsitã tu vãrliga di 1900, di scriitorlu Nicolae Velo. Poezia s-cljamã Shana shi ardirea Gramustei. Oh, nãmuzã mãni ncheari, tsi-nj li voi cupii shi aveari, tsi-nj voi bana di aoa sh-ninti? Tut ashi dzãtsea tu minti Hagi Steryiu, celnic mari, cum tu Gramusta altu nu ari, tsi ari casi ca palati sh-turmi di oi nimisurati, tsi lãescu muntsãlj tuts sh-umplu cãmpurli di bots. Primuveara cãndu yin, sh-toamna iar cãndu cu virin alasã muntili tut gol di si duc tãsh n Tricol. Ari sh-irghileadz cu suti, sh-iapi tsi fug ca cãrshuti, sh-tsintsi ats, binetslji a lui, tsi s-par hilj a vintului. Ma pisti tuti sh-unã featã, cum i luna di mushatã, albã-aroshi ca mirgeanã, sh-numa a ei mushatã, Shana. Ma di unã sãptãmãnã nãs di tuti trapsi mãnã. Nu cãlca pi la cãsheari, nu s-primna pi at cãlari, ma shidea tut cu mirachi, ncljis tu casã pi ciurdachi, cu alba-i barbã pãnã pi cheptu, andrupãt pi bratslu andreptu. Shi cãti ori Shana sh-videa, pi ascumta nãs lãcrima. Ma ia, cãtã prãndzu oarã, yini un picurar di afoarã. Bunã dzua, celnic mari, eu ts-aduc bunã hãbari. Turmili li avem noi ghini, ma nã fu mintea la tini, nã stãmãnã nã agãrshish, tsi pãtsãsh di nu vinish? Oh, moi Mitra picurare, tsi mi crechi cu a ta ntribari, shi s-tsã spun, s-mi agiuts nu pots, dipriunã cu a tãi sots, cãndu atsel di Ali Pashe, carti aoaltadz nji scrie, s-lji dau Shana, feata mea, sh-mãni yin s-nj-u lja. Oh, mãratlu, tsi-nj voi bana, ma s-nj-u lja pãgãnlu Shana. Dau cupiili tuti di oi, mash nãmuzea s-cher nu voi. Hagi Steryiu, celnic mari, nu ai fricã, nu ti aspari. A pãgãnlui s-nu-lj si parã cã va s-facã sh-cu aestã hoarã ca tu hoarãli gãrtseshti shi ca tu atseali arbinisheshti. Eu mi duc s-spun la sots, sh-mãni, dipriunã tuts, ãn cali noi va lã ishim, sh-ca pi luchi va lj-agunim. Fudzi Mitra, la oi s-dusi, sh-pi la tuts, la tuts lã spusi. Iar a doua dzi dimneatsã, tuti cãljurli lã acatsã, sh-cãndu zmeilji vrurã s-treacã, pala zmulsirã din teacã, ca zmei gionjlji s-alumtarã, fãrã njilã-lj tãljarã, multu sãndzã nãsh virsarã, mash cu frica ndoi scãparã. Ma nu treatsi nã stãmãnã, cãndu s-scoalã ca furtunã, sh-Gramusti tu munti yin arbinesh di Tepelin. Cu Ali Pãshelu ninti, ca tsi cãrdãsit tu minti, tsi yinea cu suti sh-njilji s-arãcheascã al Steryiu hilji. Ma cãndu s-apruchea di hoarã, njicu sh-mari si scularã, sh-loarã armili tu mãnj pãnã sh-featili di armãnj. Doamne, mare Dumnidzale, sãndzili s-virsa ca vali, tut tu carni trag armãnjlji, ma ca arina suntu pãgãnjlji, suti cad di unãoarã, altsã loclu lja ntrãoarã, dzua ntreagã s-bat pãn searã, a doua dzuã iarã, a treia dzuã altsã yin, arbinesh di Tepelin, sh-cu irushi intrarã tu hoarã, trag armãnjlji sh-cu tãpoarã, fug pãgãnjlji cama nclo, s-toarnã iar la fãnico, s-alumtã sãptãmãnj ntredz, multsã cad, nu pots s-lji aledz. Sh-tut ashi ma s-bat doi mesh, grãmusteanj cu arbinesh, grãmusteanj s-nu za, ma bãrutea s-bitisea. Shi cãndu bãruti nu lã armasi, s-scularã di-a lor casi, arbineshlor agiutor lã yinea oaminj di-a lor, shi cu irushi intrarã tu hoarã, dupu Shana multu cãftarã. Ma la Hagi Steryiu ãn poartã, Shana nãsh u aflarã moartã. Cu armili nica tu mãnã, cum s-bãtu mãrata armãnã, cu albul sin di sãndzi mplin, shi canda-lj dzãtsi cu virin: Loats-nji mãrsha voi, pãgãnj, nu s-da yii feati di armãnj. Di inati, Ali Pashea la arbinesh lã dimãnda s-ardã hoara, s-lji da foclu, s-nu s-cunoascã iu-lj fu loclu. Shi arsi Gramustea mushatã, dusi Gramustea alãvdatã, shi di vãrã 10.000 di casi, nitsi semnu adzã nu armasi. Mersi. Andrupãt pi a lui bãstunã, eara tutã dipriunã, papu veaglji tu gãrdinã, nitsi pãnea la s-yinã. Cãndu lo poama di scutsea, nu shtiu papu iu mutrea, njiclu gardul lu-ansãrea, shi fãrã s-lja papu di hãbari, shi dzãsi pom njiclu pãnã tsi sh-ãndrupã guri. Di pom pãnã s-dicãrã, papu teasi a lui bãstunã, shi lu-acatsã di pãltãri: Ia ascultã, demune, cari ti amintã ca s-spuneai di gãrdinã? Nu, lai papu, mi spigiur cã nu mi tsiva ta s-spun, ama tsi fãtsem pi cali, dacã tsi u am di mari, cãndu vãrã cãti un cadi, nai ma ashã tu meri mpadi. Yino al meu nai, yino al meu nai. Bre, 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 s-crea panuma, cum voi nu s-minciuna? Apu pi sumustãtsea nãsi shi a njiclu puri dzãtsi: Haidi! Surpã-ti di aua, tora nu tsã adarã tsiva, altã oarã va s-mãcã, va tsã arup taliuri. Vã hãristusim shi tora va s-acãtsãm shi corlu. Haide, haide!